Mi kú dó lě hwenu mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Mǐ ko ɖo tɛ́nígbe bɔ é nyí ayidósun xwe e mǐ ɖe din tɔn sín azǎn tɔn 15gɔ́ ɔ́ gbe. Tɔ lo nɔ kú tɔ ǎ, lě dó wɛ zɔ́n bɔ xójláma lɛ́ɛ ɔ́, gan tɔn xo bɔ mǐ wá. Mǐ ko cyán ɖé lɛ́ɛ bɔ é kɔ ɖo alɔ mǐtɔn nu ɖo fí Fɔngbe mɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Romuald Wadagni, é kpódó hɔnyitɔ́ wěɖéxámɛtɔ́ yaɖéyaɖé 12 e é sɔ́ lɛ́ɛ é kpó é kpán ɔ́, yě jínjɔ́n ayǐ, kplé nukɔntɔn ɔ́ yě bló mɛ. Romuald Wadagni dó zǒgbe jí tlí ɖɔ mɛ jlé azɔ̌ e nyí to tɔn é ɔ́, é wɛ mi ló wlí bó ná ɖésú titewungbe bó wa. Bɔ ée mi ka ná bló é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé é ná nyí kpɔ́n d'é wú, bɔ è nǎ mɔ ɖɔ éo, è bló lě bɔ é nyɔ́, é wɛ nyí nǔ e ɖo tají é. Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Sénat ɖésú din ɔ́, agbɔ̌n bǔ nɛ́ bó nyí akpáxwé ɖěvo é, ɖɛ̌mɛgun ɔ́ sín agbasá dɔ̌n. Énɛ́ ɔ́ din ɔ́, lě e é ka ɖe gbɔn nu tɔn tó bó é din ɔ́, nɛ̌ gbɔn gbé é ka ja nukɔn dɔ̌n vlafo a jí? Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé é nyí akɔ bɔ mǐ nɔ da, bɔ é nyí ayihún da sín nǔ bɔ è nɔ da akɔ dó, bó nɔ xo tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo LNB sín ali nu é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ lé titomɛ vo ɖo fínɛ́ din, bɔ paris sportifs ɔ́, è bló titomɛ ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ din bɔ é ná sixú nyí ɖagbe nú toví tosi lɛ́ɛ. Matin Libre é se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Nǔ ɖěvo e nyɔ́ bɔ è ɖo tito wɛ ɔ́, é nyí ɖɔ mɛ jí UEMOA sín akpáxwé din ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n ná jínjɔ́n ayǐ ɖésú titewungbe? Gbɛ̌ta ɖaxó mɛwigbé ɔ́ jí tɔn e nɔ kpé nukún dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó nɔ tó bɔ é nɔ jɛ jlɛ́ é ɔ́, yě bló kplé ɖaxó ɖo Kútɔ́nu, bó jínjɔ́n ayǐ bó sixú to nǔɖé nǔɖé. Matin Libre tó tɔn nu, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Ɖěvo tíin, bɔ CES ɔ́ nɔ nyi kan ná hwɛhwɛ, bɔ éyɛ́ din ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ lé café scientifique wɛ nyí CES ɔ́ tɔn. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din azǎngagbe e jǎwe é ɔ́, è nǎ nyi kan ná ɖésú titewungbe bɔ toyíto sín linlɔn mɛ ná nyɔ́, è ɖo kan tɔn xo wɛ ɖésú gbɔn akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Matin Libre ɖokpó ɔ́ sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn gbekplí gbekplí bǔ nínɔ, bó wa nǔ alɔ alɔ mɛ ɖo gbigbɔ wé sín akpáxwé ɔ́ ka ɖo nukɔn yi ɖó wɛ, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ nǎ nyɔ́, è ɖo énɛ́ ɔ́ bló wɛ. Lo ɔ́, é ka cí nǔ ɖɔ mɛ jlé mɛɖé mɛɖé ɖo fínɛ́, bɔ lě e è nǎ wa gbɔn bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ma ka ná nyɔ́ gbeɖé ǎ, é ɖo kan tɔn xo wɛ. Mɛ̌ mɛ̌ ka ɖo énɛ́ ɔ́ dó sin vlafo a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ xwi é wɛ Matin Libre é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn sín nukɔn éhɔ́nmɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé BOAD din ɔ́, nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bɔ nukɔn yi ka ná tíin bɛ́ sín xwe e xwe ɔ́, nǔwiwa ɖé tíin, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Development Days bɔ é nyí xwe e xwe tɔn bɔ è sɔ́ ɖó te. Din ɔ́, é sixú nyi kan ná tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ̌ è nǎ bló gbɔn, bɔ gbekplí gbekplí mɛ è nǎ sixú ɖó ɖ'é jí bɔ nukɔn yi ná tíin ɔ́, Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ mɛ. Le Territorial éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Bac xwe e xwe tɔn, è nyi kan ná mɛ éhɔ́nmɛ ɔ́, é bɛ́ bǐ gbídígbídí mɛ. Sèdami Mèdégan Fagla, hɔnyitɔ́ énɛ́ ɔ́ e ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, xó e ɖo así tɔn, bɔ é ná sixú kplɔ́n nǔ yě mɛ e nyí vǐ bó jɛ́n wlán nǔ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé lɛ́ɛ é ɔ́, é ko nyí ɖiɖɔtɔ́ bɔ xójláma ɖɔ wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Djakpata éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé xó jɔ xó e ɖo Romuald Wadagni sín nu é, é ko ɖó nyi hɔnyitɔ́ wěɖéxámɛtɔ́ lɛ́ɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Bɔ lě e è nǎ wa gbɔn, bɔ azɔ̌ yětɔn lɛ́ɛ nyí wǔɖiɖi aji ɖɔhun ɖo ayǐ ɔ́ jí ɔ́, é ko sɔ́ lobo ɖɔ nú yě tɛ́nwín lɛ́nwín tɔn bónú mɛ bǐ xwíí ní wa nǔ xwedó xwi mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Xó e nyí xó, bɔ Sèdami ɖɔ nú vǐtɔ́ vǐnɔ é kpódó vǐ e xwe nǔwlángbé ɖo Bac xwe e xwe lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ é se, bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Les 4 Vérités éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, éyɛ́ wá tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé xó ɔ́ lě nyí gbɔn émí lɛ́ɛ émí ná ɖɔ tíilí tɔn lɔ, ɖɔ vǐ e xwe yǐgbé Bac xwe e xwe lɛ́ɛ é ɔ́, yě kún hwe ó mɛ, yě yi adɔ̌kpo atɔn adaɖé jɛ jí, bó ɖo kúnnuɖewéma mɔ̌hunkɔtɔn ba wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Les 4 Vérités é ɖɔ xó ɔ́ xwíí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé xó ɖěvo ɖo fí mɛ, é ɖɔ mǐ kpɔ́n azɔ̌xwé ɖaxó ɖaxó e to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, LNB sín azinkan ɔ́ jí dɔ̌n din ɔ́, ma tunwun ɖɔ Gaston Zossou, é wɛ ɖ'é nu a? Éyɛ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé fí e émí wa azɔ̌ din é ɔ́, é kún sɔ́ nylá ɖěbǔ ó mɛ, é dó afɔ ɖó gǔdo. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé émí bló sɔ́ jɛ fínɛ́ din, é byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé émí ní dó afɔ dó gǔdo hwɛ̌ ɔ́. Les 4 Vérités se xó ɔ́ sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Le Télégramme éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́ lé Bac xwe e xwe tɔn, vǐ e xwe do tɔn lɛ́ɛ kún hwe ó mɛ, yě yi adɔ̌kpo atɔn adaɖé jɛ jí, bó ɖo kúnnuɖewéma mɔ̌hunkɔtɔn ba wɛ xwe e xwe, bɔ Sèdami Mèdégan Fagla, éyɛ́ din ɔ́, xó e ɖo así tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ é sixú ɖɔ nú vǐ lɛ́ɛ é ɔ́, é ko nyí ɖiɖɔtɔ́ cóbɔ azǎn wá lɔ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé yě ní ce glín dó yěɖée wú bó tunwun ɖɔ mɛ jlé nǔ e yě kplɔ́n é ɔ́, é wɛ émí ná yi wlán dɔ̌n kpowun ɖ'é jí ɔ́, é ná nyí túntúntɔ́, bɔ Le Télégramme éhɔ́nmɛ tɔn étɔn ɔ́, é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Le Chasseur Info é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, Sèdami Fagla, éyɛ́ din ɔ́, é ná nyi kan nú kúnnuɖewéma Bac sín nǔwlánwlán lɛ́ɛ ɖo Akassato wěmaxɔmɛ e nyí nǔxwítíxwítí tɔn, è nɔ wěmaxɔmɛ yi bó nɔ nɔ nǔ kplɔ́n azɔn ɖokpó, bɔ é nyí Sino-Béninois tɔn bó ɖo Akassato fínɛ́ é ɔ́, é wɛ è nyi kan kan nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'é mɛ, bɔ vǐ ɖokpó ɖokpó adɔ̌kpo atɔn adaɖé jɛ jí, é wɛ ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ba wɛ, bɔ fí e è nǎ yi wlán ɖe tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kún hwe ɖěbǔ ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí ó. Le Chasseur Info é ɖɔ énɛ́ ɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Delta é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, yě yi adɔ̌kpo atɔn adaɖé jɛ jí. Mi ná tunwun ɖɔ lé vǐ e ɖo nǔ wlán e bɛ́ sín bac xwe yɛ xwe tɔn éhɔ́nmɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖó ɖó énɛ́ bɔ Delta é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Fraternité é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Wadagni hwenu ɔ́, xó yaɖéyaɖé e mɛ bǐ ná hɛn nu mɛ kpowun é ɔ́, é jɛ́n nyí Bénin d'abord nɛ́. Bénin d'abord, Wadagni hwenu, é wɛ mǐ ɖo énɛ́ ɔ́ se wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Fraternité é sɔ́ ɖo wěxwɛ́ tɔn jí gblangun ɖo fí, bó xa nǔ dó, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, jɔhɔn yaɖéyaɖé e ɖo nyinyi wɛ Wadagni hwenu é ɔ́, é nɛ́ nyí Bénin d'abord nɛ́. Nǔ ɖěbǔ bló gbé mi ja hɔn, è blǒ nú Benɛ́ to ɔ́ hwɛ̌, Benɛ́ to ɔ́ é nǔ nukɔntɔn e ɖo tají bɔ mɛ bǐ ná kplé dó, bó wa azɔ̌ ɖagbe nú wa é. Fraternité é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Bénin d'abord wɛ ɖo tají, bɔ mɛ ɖaxó ɔ́ é ɖo zǒgbé tɔn jí wɛ ɖésú. Daabaaru éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wěmaxɔmɛ yi ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, wěma e è nǎ kplɔ́n bó ná zɔ́n dó bó ɖo nǔ e è nǎ wa ɖo sɔ e kplɔ́n azɔn ɖokpó é ɔ́, é ɖo tají. Wěmaxɔmɛ gblɛlɛ yi nyɔ́ lóo, lo ɔ́, è ka lɛ́ vɔ́ ɖo yi wɛ, bɔ nǔ e è nǎ bló e ɖo kpínkplɔ́n azɔn ɖokpó có tɔn ta ɔ́, é kún lɛ́ vɔ́ nylá ɖésú titewungbe ó mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ. Daabaaru éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. Le Matinal é fɔ́n zǎn ɖésú, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé xwe ɖé tíin bɔ è nɔ sɔ́ ɖó te nú yě mɛ e nyí avɔkanfúndótɔ́ lɛ́ɛ é, lobɔ FNC sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ bló, bɔ xwe yɛ xwe tɔn e è blǒ é ɔ́, mɛ e dó bó ɖu ɖ'é jí titewungbe ɔ́, é nɛ́ nyí Gbɛnsá Bedarí nɛ́. Éyɛ́ din ɔ́, é dó avɔkanfún ɔ́ bɔ é sukpɔ́ lě dó ká bɔ è dǒ ajɔ ɛ mɛ, è dǒ ajɔ ɛ ɖo fínɛ́ bɔ mɔ̌to e è nɔ ylɔ́ pick-up ɖaxó é ɔ́, é wɛ è sɔ́ lobo dó así nú mɛ ɖaxó ɔ́ lě e gblangun bó xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé yě mɛ e kpo kpo ɖo gǔdo lɛ́ɛ ɔ́, yě dó bó dó bɔ é ɖo tititi, bó gɔ́ nǔ bó ɖo gbágbágbá jɛ́n wɛ ɔ́, mɔ̌ din ajɔ tlítlí ná nɔ dɔ yě sí énɛ́ mɛ. Mi ná tunwun ɖɔ AIC sín gbɛ̌ta ɔ́, é wɛ to énɛ́ bó mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó è ɖo blǒbló lě e din ɔ́, mɛ bǐ ná ván kan dó azɔ̌ wú lobo wa ɖésú titewungbe. Acɛkpikpa sín xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, Wadagni ɔ́, mi ná tunwun tlɔ́ mɛ jlé Bénin d'abord é wɛ nyí nǔ e myá nukún ɖésú titewungbe bɔ mɛ ɖaxó ɔ́, é nɔ ɖɔ gbɔn xó tɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Bɔ̌lu afɔsɔ́xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, xwe yɛ xwe tɔn e xo, bó ɖó nǔ nú ɖo síbígbe mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, AS Sobemap, é wɛ ɖu ɖ'é jí mɛ, é wɛ ɖu ɖ'é jí bɔ é nyí nukɔntɔn ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ fí, bɔ bɔ̌lu afɔsɔ́xo xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí nɛ́. Le Parakois wɛ mǐ ná sɔ́ din. Vǐ e xwe bac lɛ́ɛ é ɔ́, Sèdami Medegan Fagla, éyɛ́ din ɔ́, xó e ɖo así tɔn bɔ é ná ɖɔ nú vǐ lɛ́ɛ é ɔ́, é ko nyí ɖiɖɔtɔ́ xóxó, bónú gǎn mɛ ɖokpó ɖokpó dó é kpó jiɖiɖe kpó ɔ́, è wlán nǔ kpowun bó cí te bó ɖu ɖ'é jí ɔ́, é ní nyí wiwatɔ́. Le Parakois é ɖɔ énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ Le Meilleur é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé bɛ́ sín éhɔ́nmɛ wɛ bac ɔ́ bɛ́ nǔgbó mɛ. Vǐ adɔ̌kpo atɔn adaɖé jɛ jí, ée xwe yi gbé tɛ́nkpɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, yě má yě sonu sonu sonu, gbɔn wěmaxɔmɛ lɛ́ɛ bɔ yě ná sixú yi wlán nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bɔ kúnnuɖéwéma mɔ̌hunkɔtɔn é ná jɛ yě sí mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Romuald Wadagni, mi ná tunwun ɖɔ lé ɖo jǒnɔ yaɖéyaɖé ná yí wɛ, mɛ e nyí afɔzɔn Mauritanie tɔn é ɔ́, é ná sixú wá fí mɔ̌, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é wɛ mǐ ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, Romuald Wadagni, azɔ̌ yíyí tɔn é ko ɖo bló wɛ, bó ɖo zǒgbéjí dó wɛ ɖésú titewungbe ɖɔ mɛ jlé to sín azɔ̌ ɔ́ ní myá nukún, è nǐ bló kpó jiɖiɖe kpó, bó ní kpɔ́n d'é wú ɖésú titewungbe bó ná alɔ ní jɛ wú, è ma kpɔ́n jɔxɔ mɛ, bónú zun ta bó nyi gǎ gbeɖé kpɔ́n ó mɛ. Matin Libre é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Sénat din ɔ́, titomɛ énɛ́ ɔ́, ée è ɖo kpínkpɔ́n sɛ́ dó wɛ din é ɔ́, é nyí akpá ɖěvo xwé sé ɖo ɖɛ̌mɛgun ɔ́ sín agbasá dɔ̌n, bɔ zan ɖé din ɔ́, nǔ ɔ́ ná zán gete. Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Gbigbɔ we sín akpáxwé ɔ́, nǔ bǐ ná yi dó ganjí ɔ́ gbeklí gbeklí ná tíin. Mɛɖé mɛɖé ka fínɛ́ bó ɖo gɛ̌vlɛ́ gɛ̌vlɛ́ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, mɛ̌ mɛ ka ɖo énɛ́ ɔ́ bló e vlafo a jí ɔ́? Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Matin Libre ɖokpó ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jlé zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n ɖo Meɖíke gbéjí ɔ́ ɖo ná to xó ɖo akpá énɛ́ xwé ɔ́, ɖuɖéjí ná tíin. Nukɔn yi ɔ́ ba mɛ bǐ ɖé nɛ́, é wɛ zɔ́n bɔ gbɛ̌ta ɖaxó e nɔ kpé nǔ dó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó nɔ tó é ɔ́, kplé ɔ́ yě kó wá jínjɔ́n Kútɔ́nu, lobo nyí blǒblótɔ́. Matin Libre é yi do tɔn nu bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nu kpɛkpɛ éhɔ́nmɛ lɛ́ɛ ɔ́, ée ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. É yi sɔ taátagbe, se a?